I annan en pti keksoz ki, ler sa bann zafer ti pe deroule, ti pe ganny dir sa. Mon'n al lo site plizyer nou bann lakonpannyen lokal, prive, Leta, eksetera. Mon'n get balance sheet bokou. Mon oule fer resorti keksoz. Se en pti travay ki zot, zot bezwen al fer. Annou pran enn senp. Par egzanp, PUC, ki'n publish son rapor, parey nou, nou publish nou rapor. PUC, dan son bann kont 2023, i annan li borrowings, e i mete dan son kont, laplipar se bann foreign borrowings ki ariv 1 bilyon 412 milyon borrowings. I annan li 1 milyon grants ki in gannyen avek Leta. Son turnover i apepre 2 bilyon. Ki i vedir ler mon get sa bann sif? OK? Ki i vedir? I endike se en lorganizasyon ki kekfwa i bezwen reget its operating model. OK? Pour li kapab agrandi e finansyerman, evantyelman vin endepandan. E malgre ki zot bann rasyo i pa not better than ours, OK? Me i pa vedir ki PUC i at risk. I pa ni vedir ki management PUC i an defo. Pwen ki mon pe fer resorti la, se ke sak lorganizasyon, sak lakonpannyen, sak sif ki ou war, i pa en eleman ki pou determinen si sa lakonpannyen i bon, i pa bon, son management i bon, i pa bon, si i dwa, i pa. I a totalite son aktivite. Selman, mon ava dir ou kot risk PUC ti ete en lepok. Risk PUC en lepok, sete kan gouvernman ti anmenn en Franse ki ti sorti kot Lyonnaise des Eaux pour ranplas Msye Morin, ki apre a very short time, zot ti bezwen call back Msye Morin. E chapeau Msye Morin. Akoz i ti retournen konman en patriyot, he swallowed his pride, OK, and he came back for his country. Annou deep dive en pti git lo bann figures IDC. An term revenue, nou financial year i fini an Mars. Letan nou konpar sa ki annan dan sa dokiman ki ou'n donn nou e sa bann ki lo website IDC 2023-2024, i annan en rediksyon dan... Mon'n eksplike akoz. Non, non, dan, pardon, revenue. Ou pe koz 24-25 ou 23-24? 25 pa ankor pibliye, non? Non, pa ankor fini nou la. An menm tan, so mon pe baz lo sa ki'n pibliye. I annan en rediksyon dan revenue IDC. Ki mannyer ou eksplik sa bann rediksyon dan revenue, sirtou ou'n eksplik sa bann overdraft, loan, be an term, ki mannyer ou eksplik lakantite larzan ki IDC ti pe antre in diminyen? E menm ou'n fer monte sa size borrowings, i annan en logmantasyon, sorry, dan en pwen lo zot kont ki apel lendings. Eski ou kapab eksplike ki sa bann tranzaksyon ki'n ganny fer lo la? E dan sa dokiman osi, i annan peyman dividend 20 milyon roupi ki'n ganny fer avek gouvernman. Vi ki i annan diminisyon dan revenue, eski ou krwar ki in en bon desizyon ki IDC in pey sa bann dividend? Ou konnen, ou pe demann mwan sa kestyon pour esey met en pti pe klarifikasyon, because you as an economist know the answer to the question. You know, dividends napa nanryen pour fer avek your annual revenue. Dividends, parey ou konnen, dan en set kont koumsa, se ke it's your retained earnings ki permet ou pey dividends. Your retained earnings is basically wealth which is still within the company, which you can pay out, OK, as dividends. Par egzanp, si demen ou sey pey out plis dividends ki ou annan konman retained earnings, ou pa kapab fer li legalman. I ilegal. OK? Bon, nou pe al en pti pe teknik la. Me lefe ki en lakonpannyen, from one year to another, i annan en varyasyon dan son income, is not at all surprising, not at all alarming. Nou kont, sistenm kont ki nou annan, i actuals. Setadir, par egzanp, menm si mon'n siny en kontra avek ou, par egzanp, pour 10 milyon dolar, si arive le 31 Mars, mon'n invoice ou, annou dir 3 milyon dolar, i pa 3 milyon dolar reveni. Akoz bokou sa dan sa 3 milyon dolar, mon'n aste materyo, mon'n fer isi. You can only book a certain percentage of it which is deemed your profit element. Leres, i ava pas lo lannen presedan, apre. Donk, ki mon pe esey eksplike, si se en pti pe konplike, ki mon pe esey eksplike, se ke i toutafe normal dan lakonpannyen avek bann aktivite parey IDC, i pou montre ou kapab annan en gran, par egzanp, mon konnen dan ka IDC, nou annan serten det ki serten lakonpannyen ankor dwa IDC ki zot pou bezwen peye, me nou pa kapab met li dan kont sa lannen. It can only be put in the accounts as income when it's realized. Setadir, si par egzanp, mon anvoy ou en invoice le 1 Mars pour 10 milyon dolar. OK? Travay in fini fer ou, mon'n hand ou over mwan. Ou'n ganny ou lakaz. Prezan ou final accounts, ou ankor dwa mwan 10 milyon dolar. I can't book this 10 million dollars in this year's accounts. Si par egzanp ou pey mwan le 1 Avril, i pou vin en reveni pour an Avril, the following year. So, ler ou lir en set kont IDC, you have to read it in that perspective. So you can have, si ou mank li sa lannen, it will fall into the next year. OK? But, parey mon'n dir taler, probableman, lannen 2024-25, ou pou vwar en rediksyon dan turnover IDC e profitability IDC, inikman parski, parey mon'n eksplike en pe pli boner, sa travay ki nou ti'n devret konmanse an Mars 2024 lo Assomption, kot billing ti pou dan apepre 4 milyon dolar, 5 milyon, 3, 4 milyon dolar tou le mwan, nou'n perdi sa loportinite. Me i pa disparet. In konmanse an Oktob. Donk, i pral tonm dan son lannen apre. Msye Savy, eski ou ankor pe servi ou lenfliyans pour enfliyans travay IDC la, ki ou'n kit IDC, ou'n la 43 an, ou menm ou'n dir ki ou santi ki se Deputy CEO ki ti devret vin CEO sa lorganizasyon. Eski ou ankor pe enfliyans loperasyon IDC, menm si ou'n pran ou retret? Absoliman non, Michel. E mon krwar ou konn mwan ase tre byen. When I walk, I walk. I've done my share. I've done my best. I've given the best years of my life to this organization. Ler mon ti konmanse, mon ti anmas koko, mon ti fer pwason sale, mon ti touy torti, mon ti sale. Ti annan 44 dimoun. That's where it started. Si mon annan problenm ledo ozordi, mon mars bwete, se akoz sa bann gro bal kopra 80 kilo ki mon'n met lo mon zepol, mon'n mars avek pour donn mon bann travayer en koudmen pour sarz bato. Ozordi zour, mwan, mon fyer IDC. Mon fyer ki mon'n remet avek Leta en lakonpannyen ki, whether you like it or not, is the biggest company in the country. Mon ti a kontan vwar, fransman. E si Leta ti rekonnet ke si li ti annan kat, senk state-owned enterprises avek sa konpetans, kekfwa nou tou otour sa latab, nou ti pou pey en pe mwens taks. Akoz nou pa en trading company, nou, en. Se en keksoz nou bezwen konpran. Nou pa aste en komodite e nou vann, nou met en profi lo la. SEYPEC, par egzanp, i fer sa, i fasil. Ou aste, ou annan en sitiasyon monopoli, fasil fer profi. Non, non, non. Nou, nou bezwen compete. Nou bezwen travay. Nou bezwen kas later. Nou bezwen pran risk. We are a development company. We are not a trading company. Ou bezwen ziz IDC from that perspective, ou bezwen mezir performans IDC an fonksyon sa kalite laktivite ki pe fer. Pa en trading. Trading i fasil sa. Okay? That's the message that I would like to give. Eski mon pe enterfere? Non, Michel. Mon pa pe enterfere. E mon pa pou enterfere. E si annan dimoun laba deor pe dir ki mwan, mon pe ganny lenformasyon, mon pe ganny isi, i fo. Okay? I fo. Selman mon a dir ou en keksoz. Ou war sa staff kot IDC la ki nou'n kit deryer? Se bann vre profesyonnel. Akoz tou dimoun deor pe esper staff IDC pour zot anploye. Akoz tou dimoun i konnen en dimoun ki'n travay kot IDC, ki'n travay anba sistenm IDC, si in fer 5 an, he will survive anywhere. War sa tim kot IDC la, pour mwan, e pour bokou dimoun, e demann bokou dimoun, it's the A-team of Seychelles. E zordi zour, okay? Zordi zour, they are suffering. Mwan, fransman, my heart and my feelings, parey nou dir an Angle, goes out to them. E mon ti dir zot ler mon pe ale, dan mon pti farewell, end of year party ki nou fer, mon ti fer en speech, mon dernyen zour, mon konnen i annan serten antre nou ki la, ti tann mwan dir, mon ti dir zot, "You are an A-team. This country has never had such a strong team." E pa les personn kas zot ledo, ni zot moral. Stay strong, stay united, akoz sa pei i bezwen zot. E IDC pli enportan, i bezwen zot. Eski sa in sali ou repitasyon, petet in donn en move zimaz Glenny Savy, eski ou annan okenn lentansyon pour anmenn sa en pti pe pli devan? Non, Clive. Pour mwan, the chapter is closed on IDC. Mon pou touzour la pour okenn staff IDC ki bezwen mon led personnel. Okay? Mon pa la. IDC in Glenny Savy ek son lekip pandan 43 an. La, en nouvo lekip i bezwen pran, en nouvo lekip i bezwen asim sa responsabilite, e en nouvo lekip i ava responsab pour ki fer avek IDC e kote IDC pou al fini. Okay? Me mwan personnelman, the chapter is closed. E mon'n fer sa press conference ozordi, okay? Pa akoz i lour lo mwan, non. Glenny Savy pandan 43 an, okay, in ganny asonmen tou le semenn. Okay? Mon'n deza dir zot, delo lo fey sonz. Okay? I pa anpes mwan dormi, okontrer mon dormi tre byen. I pa pou ni anpes mwan dormi, akoz keksoz ki pa vre, i pa fatig mwan. Okay? Mon konn tou sa ki mon'n fer dan mon lavi, mon'n fer li avek lonnekte. Zanmen in annan skandal finansye lo IDC, lo GICC, kwa ke se swa. In annan en kantite keksoz ki'n ganny dir. Right? Me mwan, mon konnen ki mon'n fer, ki mon pa'n fer. Mon board i konnen ki mon'n fer, ki mon pa'n fer. Mon'n ganny odite, mwan, tou le zan nou ganny odite nou. E World Bank, IMF ti odit nou en pe lannen pase. An detay, auditing, forensic auditing, Lafrans ki ti vini ti fer. Ti napa nanryen. Non. But the chapter must close. Akoz tro bokou dimoun pe soufer akoz sa ki pe ganny dir. E dimoun ki pe soufer le plis ozordi se staff IDC. E sa i pa korek. Akoz zot napa nanryen pour fer avek sa. Thank you. Msye Savy, donn nou vye zanmi en kestyon. Mwan, ki mannyer mon konpran ou la, i annan sa 200 milyon financial exposure ki Msye Bonnelame ti nonmen. Me ou pe dir nou pour dir sa pa prezant okenn danze finansyel a lakonpannyen, akoz i annan outstanding revenue ki pou antre. And works to be done. And works to be done. Yes, absolutely, Ralph. Me prezan, ou annan 2.4, 2.5 bilyon travay ki'n sinyen ou a pe fer, e ou annan en overdraft 10 milyon dolar. Me zot, en biznes ki pe fer 100 milyon roupi turnover dan en an, en trader, en boug ki pe aste pistas avek se pa kwa, i annan li 30, 40 milyon roupi. Wi, me prezan, pour fini, mon le ou komanter lo sa zafer forensic audit la ki zot in mete dan Cabinet Business semenn pase. Ki ou lenpresyon lo la? Ralph, mon shareholder i annan drwa fer nenport ki odit, kan i le, mannyer i le. Mon'n deza pase dan IDC. Nou'n deza fer, si mon pa tronpe, de forensic audit. Toulezan nou ganny odite par Pool and Patel, ki mwan mon konsidere, e mon krwar nou tou nou konsidere, se en lakonpannyen ki serye dan son travay ki i pe fer. OK? Konbyen letan pe odit zot, Pool and Patel? Depi konmansman, mon'n zwenn li koumsa, depi lepok Vis Prezidan Belmont ti General Manager, se ti Pool and Patel e in touzour. Se pa international best practice pour sanz ou... Michel, international best practice. Kot ou annan dimoun pour odite dan sa pei? Konbyen firm auditing i annan dan Sesel ki annan stati Pool and Patel? Avan ti annan, ki mannyer i apele? Ti annan osi BDO. BDO in kit Sesel, in ale. De anplwaye ki'n repran BDO. Me zot napa stati BDO. Si mon pran kont Sesel, mon pran kont IDC demen. Konnen IDC pe trade on the international scene. Ou konnen konbyen fwa ler nou pe al negosye en kontra, en tender, et cetera, zot demann ou anvoy ou audited accounts. Si ou audited accounts, donk sa lakonpannyen ki odit ou kont napa en serten nivo ou sertifikasyon, sa kont pa vo nanryen. Sesel napa sa, zanmen nou'n devlop sa. Sa se en lot keksoz ankor ki sa pei i manke. E mon pou dir ou fransman, ler PEMC Act ti sorti, i dir fodre sanz oditer tou le 5 an, tou le 3 an, whatever it is, nou ti al rod en kotasyon deor nou, pour get en lot lakonpannyen ki annan sa bann kalifikasyon pour fer nou odit. Konnen konbyen nou pe ganny demande? 450, 500 mil roupi. E Pool and Patel nou pe pey, mon krwar, si mon pa tronpe, si ou get dan nou kont i marke la, 150 mil roupi. Msye Savy, mon annan de pti kestyon vitman, vitman, mon le ou repons i byen presi. Eski i vre ki zil Assomption an antye in ganny lease avek bann Qatari? Mon osi mon annan sa zafer Rémire osi, e Coëtivy. Ekoute, mwan ler mon'n kit IDC le 20 Desanm, ti napa okenn lease, okenn dimoun lo zil Rémire. In deza annan dan lepase, dan mon letan, dimoun ki'n sey lease Rémire pour zot prop benefis. Mwan konman CEO IDC e nou board ti anvoy zot promnen, OK? Mon ti pey konsekans sa, pa enportan. Antouka, Rémire, mon kapab dir ou absoliman non, napa okenn lease ki egziste. Assomption, lease ki mwan mon'n sinyen, e ler mwan mon'n sinyen, i annan sinyatir gouvernman osi lo sa menm lease la. OK? MLUH i sinyen li osi. Non. Nou ti pe lwe de bout ou trwa bout, mon krwar trwa bout later lo Assomption, 40, max, apepre 40 ektar, ki reprezant apepre 3, 3.3 poursan siperfisi sa zil, ki nou'n lwe pour fer sa devlopman lotel. OK? Sa lease, son dokiman i available publicly. I kot Registrar. 2400 roupi i koute pour al rod enn. Pour ganny enn konmela i kout 2000? Mon ti krwar 50 roupi. Manman, sorry, Ralph. Anfen, mon nepli IDC, mon ti a dir met lo website IDC, koumsa tou dimoun ti a ganny akse avek. Me non, larepons se ke absolutely not. Prezan, si i annan en lot lease ki'n ganny sinyen, in ganny sinyen apre mwan. E sa mon pa pou kapab konfirmen si i vre ou pa vre. Eski SIF sa ki zot pe al sinyen lot lease la? ICS, i annan en MOU ant ICS, IDC e gouvernman Sesel ki dir ICS avek IDC i annan en responsabilite pour okip lanvironnman bann zil. I enkli Assomption. Prezan lot zour mon'n tande ki SIF pe vin, sa menm lorganizasyon ki dir ti kont nou, me la prezan i pe vin parti sa deal. Mon'n tande e mon pa'n war sa MOU, mon napa prev. Avan ki petet nou kontinyen avek kestyon Chantal, sa lease la, larzan lease, kote i ale sa? Eski i al dan kont IDC? IDC. I ganny anrezistre dan kont IDC, ouswa belongs to IDC. IDC in lwe Assomption ek gouvernman for 99 years or whatever it is. Prezan, larzan lease, larzan servis ki nou vann, etsetera, i vin kot IDC. IDC li prezan i pey son bann fre, i pey dividends, etsetera. E larzan lease in antre dan kont IDC letan ou ti la? Non. Ler mwan mon ti ale le 20 Desanm, lease mon krwar ti sinyen an Septanm, si mon pa tronpe, Septanm ti sinyen, e kondisyon, e sa mwan ki ti negosye avek nou bann, avek board, ki Qatari pou bezwen pey nou 25 years lease payments in advance. E sa 25 years lease payment, akoz nou pe sarz zot 2 dolar par square meter per year. Sa 25 years lease in advance, i vin apepre 20 milyon dolar. Me nou, nou ti le ki zot pey nou sa 20 milyon dolar an avans. Akoz nou, IDC, nou ti pe al met lenfrastriktir, delo, elektrisite, sewerage, etsetera. Si demen, apre 5 an, ou 7 an, ou 8 an, Qatari i dir, mon pe perdi larzan lo Assomption, mon pe anmas mon pake, mon pe ale, les tonbe sa ki mon kit deryer, be nou IDC, nou pou'n depans 10 milyon, 12 milyon dolar dan lenfrastriktir. E si napa, non. Letan ou ti la, eski sa larzan in antre dan kont? Non. Si mon pa tronpe, Michel, zot ti ganny invoice toudswit, ler nou ti siny lease, pour sa 20 milyon, i ti bezwen fer rantre 10 milyon dolar avan le 15 Desanm. OK, the structure, i marke, dan sa 20 milyon dolar, i annan 10 milyon dolar ti bezwen rantre avan le 15 Desanm, e sa dezyenm trans 10 milyon dolar, i ti pou ganny peye over 12 payments, one payment on the 15th of each day of the month, January 25, February 25, March 25. Me ler mwan mon ti ale, le 20 Desanm, sa 10 milyon dolar pa ti ankor rantre, akoz mon ti al le 20, it was due on the 15th of December, i pa ti ankor rantre. So it was overdue. Donk, enn bann kestyon ki mon ti kit avek Deputy, se you need to chase up that money. OK? E antre ou ek mwan, mon ti konnen, e mon Finance Department osi ti konnen, zour sa larzan i rantre, napa okenn overdraft dan IDC. Msye Savy, zisteman, akoz ou kontinyelman nonm Deputy CEO IDC, ou dir ki Acting Chairman sa letan ti dir ou ki zot pou advertise sa pozisyon CEO pour fer interview. Eski Deputy CEO li, i ti fer laplikasyon pour li vin CEO, pas interview, and let the best man or woman win? Msye, mon pou reponn ou fran. Ler zot vin dir mwan sa, ki zot pe al advertise sa pos, mon ti santi mwan mal. Akoz mon ti bezwen al kot mon Deputy CEO, ki'n pas 5 an ek mwan, krwayan ki si he ticks all the boxes, i pou ganny sa pos ler mon ale. In vin la pour sa li. OK? Prezan, mwan ki bezwen al dir li, sorry, nou shareholder pa dakor. I pou al advertise. Mwan ki ti bezwen al dir li sa. Akoz mwan ki ti ganny sa lenformasyon premye. Avek larm dan mon lizye, mon ti al dir li. I dir mwan, be mon pe anmas mon tant, mon pe ale. Mon dir non, mon garson. Ou ankor zenn, fer ou laplikasyon. Fer ou laplikasyon. IDC needs you. Akoz si mwan mon ale, ou ale. OK? I annan 1800 dimoun la anba. I ti fer? He did. He didn't succeed. Msye Bonnelame ki ti gannyen. E mon ti pled li avan mon ti ale. Mon dir, Christian, pa ale. Pa kite. Akoz ou konnen, si ou ale, mwan mon ale, si ou ale, sa lakonpannyen demen i vide. I annan dimoun loze, zot lavi i an danze. Ou ankor zenn. Me Msye Savy, la ki ou pe fer la? Ki ou plan la? Mwan, priveman, mon aktivite prive, mon kontinyen devlop mon pei. Dan ki domenn? Lakonstriksyon, fer rol, fer konstriksyon, se sa. Michel, Glenny Savy in fer konservri dan Losean Endyen. In build, in run, in manage, in fer joint venture avek Heinz. Apre, i annan en PS in vini, in vann avek son bann dalon. Nou koz SEPEC. Ler Italyen ti pe vol nou, Glenny Savy ek Norman Weber ki ti ale, ti kree SEPEC, ti demann Kaptenn Adam vin donn nou en koudmen. Kaptenn Adam ti vini, in fer SEPEC. Animal feed plant, Glenny Savy. Land Marine, Glenny Savy. Ou oule mon kontinyen? Non, mon pe demann ou ki ou pe fer, pa sa ki ou'n fer, mon pe demann ou la going forward, ki ou pe al fer. Mon dir ou ki mon'n fer. Mon'n fer tou sa la, OK? Akoz mon ti anvi ki Leta Seselwa, zordi zour, ti ava ariv en nivo ki nou ti a fyer. Ou konnen Sesel, 80 mil dimoun, i pli pti ki lanmwatye bann biznes Lerop, en. E ki mon pou fer prezan? Mwan, mon pou kontinyen travay mon pei. Mon pou devlop mon pei dan sekter prive. E mon pou fer parey mon'n fer dan IDC. Mon pou train bann zenn, mon pou anvoy bann zenn antrennen, mon pou devlop ankor biznes, mon pou devlop partenarya. Glenny Savy in touzour annan en latitid partnership dan tou sa ki i fer. Ki swa dan sekter komersyal, ki swa dan prive, e mon pou kontinyen. I am not going to stop. I can stop, don't have to, me otan ki lasante i permet mwan, I will continue. No one is going to stop me. Msye Savy, mon pa war ankor dimoun ankor pour nou kapab demann sa kestyon, sa pour nou ganny larepons la sa moman. Nou'n aprann osi ki, anyway, i annan bann koze deor ki IDC nepli pe al fer konstriksyon Assomption, me se bann Qatari zot menm ki pou al fer sa bann konstriksyon zot menm. Eski sa i korek? I've heard that same rumor. Unfortunately, I hope it's a rumor. E mon ava swete ki it is pa plis ki en rimer. Akoz si nou permet sa, rezon det IDC lo bann zil, be nepli annan. Akoz ki mannyer IDC i ganny son bouse manze? Se i lwe en bout later lo zil, en dimoun i vini i fer en proze, i kapab tourizm, i kapab lagrikiltir, i kapab nenport kwa. OK? IDC i vann li servis, parey gouvernman isi i vann elektrisite, i vann delo, i vann... Nou, nou fer li. E nou, ladiferans ant nou ek bokou, nou pa vann later, nou. Dan 60 an sa later i retourn, sa lotel ki ou pe fer lo Asonmpsyon la, parey bann villa Desroches partou la. Dan 60 an, tou sa la i retourn pour Leta. Msye Savy, zisteman, vi ki enn bann domenn osi ki antre ladan, se konstriksyon, sa ki mon koleg in mansyonnen, ki a demanti si i vre oubyen fo, me si i leka, eski ou lakonpannyen pou vin en konpetiter pour GICC? Eski ou pe al, vi ki ou'n ouver bokou laport pour GICC, eski la nou pe konmans war lafen GICC an term konpetisyon ki ou kekfwa ou pe al antre avek? Mwan, premyerman, mon pa pe al antre an konpetisyon avek GICC. Ki mon ti a kontan war, fransman, se si ti annan de, trwa gro, kat gro lakonpannyen konstriksyon dan pei ki apel Seselwa. OK? Akoz i annan sa kantite travay pour de, trwa. Ou konnen, GICC in vin pli gro lakonpannyen. E mon fyer sa. E pa krwar se mwan sa, en. Ou konnen lekel ki'n fer GICC vin en realite? So, I think you know, se Madanm Herminie. Madanm Herminie ti premye General Manager Green Island Construction. In travay avek mwan pandan 11 an. En madanm Seselwa. OK? Pa mwan. Mwan, mon'n la, wi, byensir, mon'n la. OK? Mon'n ede, mon'n donn direksyon. Msye Savy, yes, mon pa pou kapab sorti la si mon pa demann sa kestyon. E apre ki Msye Bonnelame in fer sa deklarasyon, in lev en gran konsern parmi popilasyon. E dimoun i dan lensertitid, ou tann tou sort kalite lopinyon. E apre nou tann silans, nou pa'n tann the outcome lot kote akoz ou pa ti la. Prezan ozordi ki ou'n fer press conference. Dapre lenformasyon konfirmen, pa alegasyon sa, dapre lenformasyon konfirmen sa, yer, pandan lazournen, in annan peyman pour sa fasilite ki zot annan kot Nouvobanq la. Sa larzan ki zot in pran. Wi, sa overdraft facility kot Nouvobanq. Yer, in annan peyman bomaten, dan lazournen bomaten, kot Nouvobanq. Prezan, ou konman sa dimoun ki'n enplike pour dir ti annan sa det, mon pe demann ou, eski ou annan okenn lide kote sa larzan in sorti yer, en sel kou, ki zot in al settle kot Nouvobanq, ki IDC in al settle kot Nouvobanq? Premyerman, mon pa ti pou okouran si sa larzan in ganny peye yer ou avantyer ou semenn pase. Sa ki mon kapab konfirmen avek ou, se ki ler mwan mon ti ale, sa lease payment pa ti ankor ganny peye. E i overdue, akoz le 15 Desanm i ti'n due. Ler mwan mon ti ale le 20 Desanm, i ti deza overdue. E fransman, ziska dernyen zour Desanm, le 30, le 31, mon ti ankor pe koz avek Financial Controller IDC pour gete, akoz ti napa zis, sorry, Qatar ki ti dwa nou. Abu Dhabi osi, Crown Prince Court ti dwa nou pour Zil Plat, nou ti'n fini konstriksyon depi Oktob, nou ti'n raise final invoice, e la osi ti annan apepre 1.8 milyon dolar ki ti ankor outstanding, ki ler mon ale pa ti ankor ganny peye. E mon ti pe follow up ek li, mon ti'n call Abu Dhabi, mon ti'n call Qatar, mon ti'n call tou dimoun, parey en CEO i devret fer. Akoz ou konnen, i annan serten kliyan ki ou annan, ou pa kapab ekspekte en dimoun dan Accounts Department ki pou al chase, ki pou al call sa gran sef Qatar oubyen sa gran, sa fodre, se louvraz en CEO sa, ki pou kapab fer sa. Akoz i annan en serten diplomasi ki ou fer. Akoz i annan en lakonpannyen konstriksyon isi ki ti fer travay pour en lakonpannyen Arab. E ler zot ti dwa li larzan, ler i ti sey al anmenn sa zafer an kour, ou konnen in ganny ban. Sa boug zanmen in ganny ankor travay ek sa lakonpannyen. Donk, i annan serten kont ki sansib versus the others. Me, pour reponn ou kestyon tre spesifikman, se ke posibleman, apre mon depar, akoz apartir le 15 Zanvye, ti annan ankor 800,000 dolar tou le mwan ki ti pe al soz. Donk, ti napa zis sa 20 milyon. Ti annan sa 800,000 depi le 15 Zanvye, 800,000 le 15 Fevriye, 800,000 le 15 Mars, e le 15 Avril ankor 800,000. Donk, i posibleman ki sa larzan ki zot ti dwa, e posibleman larzan ki osi in sorti bann lezot lakonpannyen ki ti dwa IDC avek GICC, in peye, e sa larzan otomatikman ti pou antre dan sa overdraft account. E si sa larzan in antre dan sa overdraft account, sa vedir sa overdraft account ti pou clear. Annou asimen, par egzanp, sa larzan ki ti dwa le 15 Desanm in ganny peye semenn pase. OK? Ki i vedir? I vedir ki moman ki kontabilite IDC pou resevwar sa larzan, i pou met li dan sa overdraft account, dan kont IDC, be i pou clear sa overdraft. Me pa vedir ki mwan prosen, i pou napa ankor overdraft, akoz IDC pe aste ankor. Ou'n anonse ou pe vin fer press conference ou. Wi. Ou involve dan sa zafer ki dir i annan det IDC. Wi. Si sa larzan ti la, zot pa'n pey li avan, i pa montre en bon siny. Eski ou pa krwar pour dir in pey yer, akoz zot konnen pour dir ozordi, ou pe vin dan press conference, i annan posibilite ou pou al donn tou sa bann detay? Mon sipoze i annan en posibilite ki i annan en dimoun ki'n al fer tapaz pour ganny sa larzan vitman, pour anpes en skandal. Akoz mwan mon'n vin isi lo latab ozordi, mon pa okouran si larzan in ganny peye ou non. Me mwan, an onnekte, mon'n transparan ek zot, mon'n donn zot tou bann sif ki mon ti annan, ki ti valab ziska lafen Desanm. Me eski sa larzan in ganny peye yer ou avantyer ou de trwa zour pase, e in fek antre dan kont IDC? Si vre, sa vedir probableman sa bann dimoun in peye. Eski Msye Bonnelame in fer son travay konman en CEO pour al kontinyen chase sa det? Kekfwa in fer li, e kekfwa, si in reisi pour li al rod sa det, me se pa en det, se pa travay ki'n ganny fer depi 1 Zanvye ziska la. Se travay ki ti ganny fer depi lannen pase, ki ti ankor dwa IDC. Sa ki mon le fer resorti. Donk, mon pa krwar ki Msye Bonnelame, apard ki i kapab dir ki li in kapab al rod sa larzan, in fer pey sa larzan, felisitasyon pour li.